Say good morning. ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓪ ꓗꓷ-ꓟ-ꓣ ꓛꓳꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓑꓹ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓦ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓘꓪ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓔꓲ ꓑꓸ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓹ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓮ ꓬꓯꓼ ꓟꓸ ꓟ ꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓠ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓖꓶ ꓖꓪ ꓧꓪ ꓗꓹ ꓓ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓟꓴ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓪ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓮ ꓘꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓕꓲ ꓑꓸ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓞꓹ ꓔ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓪꓯꓼ ꓔ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓦ ꓓꓽ ꓔꓶ ꓒ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓶ ꓒ ꓟ ꓩ ꓠꓲ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓫꓬꓹ ꓒ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓕꓱ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓧꓪ ꓪ ꓣꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓧꓪ ꓪ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓤ ꓧꓪ ꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓚꓵ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓪ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓧꓪ ꓮ ꓣꓱ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓪ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓠꓴ꓿ ꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓮ ꓘꓹ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓠꓽ ꓓ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓐꓯ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓣꓱ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓩ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ꓿ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓥ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓘꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓛꓳꓽ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓙꓵ ꓢ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓙꓰ ꓟꓴ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ ꓐꓰ ꓟ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓔ꓿ ꓫꓬ ꓪꓴꓸ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ꓿ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓦ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓥ ꓒ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ-ꓠ-ꓕꓴ-ꓣ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓢꓲ-ꓠ-ꓕꓴ-ꓣ ꓕꓲ ꓢꓲ-ꓠ-ꓕꓴ-ꓣ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓢ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓒ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓽ꓿ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ-ꓔꓴ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓗꓷ-ꓟ-ꓣ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓘꓯ-ꓠ ꓟ꓾ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓴ-ꓑꓬꓴ-ꓔ ꓟ ꓡꓯ-ꓑ-ꓕꓼ ꓟ ꓮꓸ-ꓑꓳ ꓡꓯ-ꓑ-ꓕꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓳ' ꓟ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲ ꓓꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓳ' ꓟ ꓛꓴꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓳ' ꓟ ꓧꓪ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓐ ꓡꓯ ꓫꓴ ꓓꓵ ꓟ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓕ ꓪ ꓪ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓐꓲ ꓮ꓿ ꓐꓶ ꓐꓲ ꓮ꓿ ꓘꓳ ꓐꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓢ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓔ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓧꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢ ꓓꓴ꓿ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓦ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ꓿ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓠꓬꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓒꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓥ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓦ꓿ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓱ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓫꓬ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓳ꓿ 就别，等会。 ꓒꓱ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓠꓹ ꓔ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓟ ꓒ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓚ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓗ ꓬꓰ꓿ ꓟ ꓟ ꓚ ꓪ ꓚ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ꓿ ꓮꓽ ꓡꓳ꓿ ꓘꓯ-ꓟ-ꓣ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓟ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓒꓵꓽ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓬꓲ꓿ ꓒꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓢ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓹ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓯ ꓢ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓪ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓕꓲ꓿ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓩꓴ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓠꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓐꓰ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲ KFC꓿ Christmas tree ꓟ꓿ ꓬꓲꓼ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓬꓲ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓮ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓒ ꓪꓴ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓶꓹ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ꓿ ꓔ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓫ ꓦ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓦꓳ-ꓔꓯ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓚ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓫ ꓦ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓑ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓢ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓬꓹ ꓔ ꓪꓰ ꓓꓵ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓪ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ Christmas tree ꓟ ꓕꓱ Xmas tree ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓗꓳ ꓟ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓳ꓾ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓖꓴ꓿ ꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓖꓴ ꓙ ꓖꓴ꓿ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓡꓰ꓿ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓚꓵ ꓪ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓒꓱ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓒꓱ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓗꓯ ꓟ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓤ ꓣꓱ ꓦꓳ ꓤ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓬ ꓬꓲ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓹ ꓓꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓔꓲ ꓡ ꓚ ꓤ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓧꓳ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓟ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓚ ꓟ ꓖꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓮ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓚꓳ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓤ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓤ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓙ ꓟ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓙꓬ ꓠ ꓖꓼ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓥ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓟ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓜꓽ ꓪ ꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ꓿ ꓜꓽ ꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓓ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓔꓬ ꓢꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓚꓵ ꓫꓬꓹ ꓡ ꓕꓽ ꓟ ꓖ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓶ ꓙ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓹ ꓟ ꓚꓰ ꓢꓶ ꓶ ꓙ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓱ ꓡꓰ ꓟ ꓟ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓢ ꓟ꓿ ꓢꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓢ ꓠꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓚ ꓐꓳ ꓫꓱꓸ ꓡ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ HDD ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓪꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓔ ꓒꓵꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ BMW ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓛ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑ ꓟ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓽ ꓖꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓖꓲ ꓖꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓓꓻ ꓐ꓿ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡ ꓙꓲ ꓐꓬ ꓟ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓰ ꓠ ꓡꓳ ꓐꓰ꓿ ꓡ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓦ ꓛꓳ ꓦ ꓛꓳ ꓦ ꓛꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓕꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓱꓽ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓐꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓛꓳ ꓪ ꓓ ꓡ ꓙꓳ ꓪ ꓓ ꓐꓱ ꓪ ꓕꓱ ꓮ ꓠ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ ꓙ ꓦ ꓢꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓔ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓔꓳ ꓢꓪ꓿ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓪꓴ-ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓓꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓠꓽ꓿ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓪ ꓬꓰ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓝꓮꓲ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓲ꓿ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓬꓴ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓤ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓒꓴ ꓠꓸ ꓪ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓪ ꓙ ꓙ ꓟꓶ ꓮ ꓟ ꓒꓴ ꓠ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓚ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓔꓲ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓪ ꓬꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓙ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓚꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓠꓬ ꓚ ꓢꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓙ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓙ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓑꓲ ꓒꓳ ꓡꓳ ꓮ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓙ ꓡ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓢ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓟ ꓞꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓚꓵ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓮ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓡ ꓢꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓒ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓡ ꓚ ꓘꓹ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳ ꓪ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓢ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓑ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓢ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓟ ꓩ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓡꓳ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓜꓲꓼ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓮ ꓪꓵ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓩ ꓢ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓪꓵ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓒꓵꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓑ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓙꓲ ꓡ ꓟ ꓗꓷ ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓬꓱ ꓔꓴ ꓟꓬ ꓔꓴ ꓤ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓒ ꓡꓳ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓔꓬ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓑ ꓡ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓪ ꓧꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓒꓬꓱ ꓔꓴ ꓟꓬ ꓔꓴ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓓ ꓖꓶ ꓙ ꓧꓳ ꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ BMW ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓓꓲ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓥ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓒꓵꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓦꓵ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓢ ꓜꓽ ꓐꓲ ꓔꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓢ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓦꓵ ꓔꓶ ꓥꓪ ꓦꓵ ꓟꓵ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓤ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓔꓴ ꓪ ꓔꓯꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓯ ꓢꓲꓽ ꓞꓲꓼ ꓘꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓲꓽ ꓞꓲꓼ ꓘꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓪ ꓥ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓑ ꓮ ꓪꓵ ꓦꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓘꓬꓱ ꓔ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓠ ꓠꓲ ꓘꓬꓱ ꓔ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓝꓳ ꓠꓹ ꓮꓽ ꓠ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓮꓽ ꓠꓲ ꓘꓬꓱ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓯ꓿